کہ من خیال ءَ بلوچی فلم انڈسٹری ءِ اے بلاہیں جیڑہ ءِ۔ پرچہ فلم کہ بری تو چاگرد ءِ سرا بری، چاگرد ءِ توکا یک مردمے نہ اِنت، اے دو پرگ ءِ حساب ءَ، مطلب یک موٹر سائیکل ءَ دو پرگ تاکہ یکیں وڑا کار مکن، تئی کسے تو دیما شت نہ کنے۔ نو جنین یک حصہ ءِ تئی، تئی کسہانی توکا تو مثال ءَ برا تو وتی کسے آنی شے مرید فلم بنائینگ ءَ ئے، نو تو چی مردینی زرت جنین کت نہ کنے۔ اے سکیں بلائیں مسئلہ ءِ، جنین آدم لازمی، مثلاً کرد لازمی شاید۔ نیست۔ اے جیڑہ ایران ءَ ہم یک حدے تک ہست اِنت، بلے اے حد کہ مئے کرا ہست اِنت، اود ءَ نہ اِنت۔ اود ءَ مردم ہا کار کنو۔ انچیں گجر ہستاں کار کناں، بلوچی زاناں، بلوچ ہستاں کار کناں۔ اود ءَ ہست، مطلب اود ءَ مارا چہ سک باز بہتر اِنت۔ و مئے کرا بچا ما تنیگتا ہمے گپ گپتا داشتہ، مئے اصل ءَ مردمانی ذہنانی توکا یک چیزے ہا کہ بوت کن، مئے سمجھداریں مردماں بوت کن کہ باندا روچ کستیں فلم انڈسٹری دیمروی بکن، چوش کہ مئے قوم ءِ ساد و مہار مئے وتی دستاں نہ، بلکینگا کستیں دری قومے، دری مردمے مئے کلچرا کستیں مئے روایتاں غلط رنگیا پیش مداری۔ جنین آدم ءَ را غلط رنگیا پیش مکن، اے ترسے نا۔ بلے گپ اش اِنت کہ تئی اے انچیں چیزاں کہ اے کایاں، مثلاً اے انوں اے میڈیا دور اِنت۔ نوں تئی وتی کرا ہچ نہ بیت، تو لازم دری مردمانی چیزاں چارے۔ مثلاً اگر جاگہ جاگہ کسوٹی و کم کم و ایش و آ مئے مردم کستیں ایشاں ڈرامہ استاں۔ ڈرامہ استاں، گونڈی چکاں، جنین آدم، دلی آدم۔ کلچر بلے کس نہ کسی شے مرید کہیں، آنی کہیں، یا چاکر کے بوتا، یہ تاریخی والا کس نہ، یہ واسطہ کہ ای درو میڈیا ءِ اثراتاں۔ تئی وتی کرا چیزے نہ بیت، تو لازم دومیگے گا زورے۔ صحیح ہے۔ تو دومیگے گا زورے، آ تئی سرا کسے ہیوی بیت، تئی سرا اثر کن۔ بلوچ جنی آدم ڈاکٹر مباں، بلوچ جنی آدم کسے آفیسے توکا کار مکناں۔ اے فیلڈ، فلم کسے خراب نہ کن کسا۔ اے کار ءِ توکا تو نیگیٹو پہلو ءَ روے، تو ہر چیزے تو ورگ ءَ گیشتر بور کسے حد ءَ چہ گیش بور تو نقصان داں، یا غلطیں چیزے بور تو نقصان داں۔ ما اے مثال پیش کو کہ جنی آدم باید بہ بی، پرچہ مہ بی؟ بلوچ قومے نہ، بلوچ کسے وھد ءُ زمانگا انچو تنگ نظری نہ بوتا کہ انو ہستیں۔ بلوچاں باقاعدہ مہمان شوناتگ۔ لوگ ءِ توک اگاں مردمے نہ بوت، جنی آدم مہمان ءِ دیما در اتکگاں۔ وھد ءُ زمانگ ءَ بچے سنگر استاں، قدیمی بلوچ سنگر بوتگاں۔ انو کستیں نوکیں سنگر پرچہ پیدا نہ بیت جنی آدم؟ مطلب مئے تنگ نظری ایں، لہتے چیزاں ما غلط سوچیں۔ چوش نہ ایں، حقیقت ءَ باید بہ بی، بلے ہاں، یک چیزے است، باید انسٹیٹیوٹے بہ بی، یک سنسر بورڈے بہ بی۔ غلطیں چیزے پیش دارگ بی، سنسر کنگ بہ بی، آئی کسے ریلیز بوگ ءِ اجازت دیگ مہ بی۔ غلطیں چیز یعنی دیما آرگ مہ بی کہ تئی کلچر ءَ، تئی زبان ءَ کستیں غلط رندے، غلطیں وڑے پیش بداری، تو نقصان بداں، اے چیز دارگی آں۔ بلے بہ بی۔ انو اے گپ ءِ توکا دگہ من ذہن ءَ گپے است کہ بچار 1976 ءَ منی ہیال ءَ یا 73 ءَ ہمے وڑا امل و مہگنج فلم کستیں بنتگ۔ آ ٹیم ءَ بلیک اینڈ وائٹ فلم بوتگ۔ اولی بلوچی فلم بوتگ کہ ایشی سرا ہما دور ءَ 5 لکھ ءَ چہ برز منی خیال ءَ کسے خرچ کنگ بوتگ۔ بعد ءَ سیاسی چکر بوتگ، چی مشکلات بوتگ، مردمان کسے سینما مان داشت، اے چیز دارگ بوتگ۔ من گوشی اگاں آ ٹیم ءَ او کسے ہمے ہم نام ءَ بوتگ کہ بلوچ فلم آدم پرچہ جنین توکا، جنین پرچہ آستاں فلم ءِ توکا بلوچی دی، بعد ءَ اے وڑ مہ بی۔ نوں اگاں آ دور ءَ اے فلم دارگ مہ بوتیں، مرچی بلوچ فلم انڈسٹری اے جگہ نہ اوشتاتگ ءَ۔ آئی باز دیمروی کتگ ءَ۔ پرچہ درمیان ءَ سکیں بلائیں گیپ یات۔ اگاں مرچی ہچ مہ بوتیں، مئے آؤکیں مردماں زیرو ءَ چہ شروع کو۔ اگاں ما یک، مثلاً، اے دور ءِ مردماں یا زانتکاراں یا فلم میکراں کسے یک کشکی رستگ، آؤکیں مردم ہمے کشک ءَ گی دیما رو۔ زیرو ءَ چہ شروع نہ کن۔ اگاں آ دور ءَ کار ءَ بیشتیں، منی خیال ءَ مرچی باز دیمروی بوتگ ءَ۔ بہ بی بلوچ، منی ذہن ءَ ہمے گوشی باید کار بکناں۔ بلے شریں رنگے ءَ کار بکناں۔ اچھا استاد، کہ مئے تئی گروپ کہ ہستیں، خصوصاً انوگیں جدید بلوچی فلسفہ ءِ توکا ڈاکٹر حنیف شریف بلاہیں یک نامے ہستیں، اور آئی من نوجوانانی توکا بلاہیں یک انفلوئنس، یک اثرے ہستیں۔ تو آ بلوچی ہمیشی بارہ چی گوشی کہ آ وشی کہ اوپن مائنڈڈ مردمے یا یک گپانی توکا زانگ بی۔ تو آ تجربہ ہستی جو تئی ہمکار بوتا گوں۔ تو آ اے بارہ چی گوشی؟ آ بالکل اوپن ہے۔ تو آ چی گوشی؟ آ بالکل ایگری کن چیزا۔ آ گوشی اے کمی، مئے باز سنگت ڈسکس بوتا، گوشی بلوچ جنی آدم پرچا کسے کار نہ کن۔ آ و سک باز اے چیز حقا یا گوشی بہ بی بلوچ، مطلب ہرچ پڑ، ہرچ مطلب تک پہنات ءَ دیما، دیمروی بکن بلوچ جنی آدم۔ دیما برو۔ او فلم انڈسٹری کستیں تئی قوم ءَ را کسے شعور دیگ یک حدے تک شعور دات کن۔ انو بچار مئے مردم انچو ایجوکیٹڈ نہ آں۔ یک فلمی آ اثر ءَ کہ یک فلمی دور دنتی چاگرد توکا، یک کتابی دور داتی نہ کن۔ فلم ءَ لوگ لوگ توکا چارگ بی، چک چاراں، گونڈو چاراں، مزنیں چاراں، کماش چاراں، جنی آدم چاراں۔ تو فلمانی ذریعہ وتی کہ کسی ہرچ وڑیں میسجے بہ بی دات کنے۔ نو آ اے چیز حقاں یا اشی بہ باں، انچو جوان اِنت، انچو ایدگہ سنگتاں گوشاں بہ بی، بلے اشی کہ بدقسمتی اشی کہ نیست۔ آ ٹائم ءَ ڈاکٹر حنیف کسے اور کار کتا، بلوچستان ہوٹل بوتا، دگہ کسے فلم بوتگاں۔ آئی اے چیز ءِ کمی مارتا، بار بار اے گپ جتا، بلے کار کنوک نہ بوتا نا۔ او تنیگتا ہم نیست اِنت۔ تنیگتا مئے چاگرد اے چیزا کسے قبول نہ کن۔ باز مردم اے گپا جن، پرچہ کسے بلوچ جنین پرچہ فلمانی توک ءَ بہ بی؟ بلوچ جنین پرچہ مہ بی؟ تئی کسے تاریخی چیز گار بوگا، مثال ءِ ہبر ءَ آنی و شے مرید اور کسے امل و مہگان، اے بلائیں بلائیں کسے اے ہیروز بوتگاں، ایشانی بدیں تو ایشاں چون پیش دارے؟ اگر تو آنی شے مرید فلم بنائینے گڑا ترا جنین لازمی۔ اے بہ باں، من گوشی بہ باں، او اے چیز درست حقاں، ہچ فلم میکرے نہیں، منی خیال ءَ آ اے چیز گوشی کہ بلوچ فلم کستیں جنی آدم فلم توکا مہ بی۔